A Turin travajoma pròpe tuti, anche ij pì ligera a van a bolé la cartolin-a. Ant le bòite, andoa ch'as ponta fòrt e andoa ch'as tira ëd lima da la matin-a a la sèira sensa aussé la testa, le paròle a son pressiose. A l'é naje perciò un gergo particolar, na parlada sintética. Parla pòch e rusca tant. Mi son Berto, ògni lapin furo na pianela. Jer matin as dësvija, campa le bale dj'euj ans la pitocarda e a spaciss la posission dle sfere. Eut pichèt e 'n tòch, vaca tèra, l'é torna tard. As campa giù dal balin, a va al còmod, a fa doi gargarismi ëd bitum, peui as anfila ij rigadin, le fangose, la lima e la carmagnòla e a pedala pijé 'l vampa ch'a lo pòrta al rusch. A la fermata a treuva un ch'a-j fa: Deh, ses dësvijate con n'euj sol? Vëdde nen che 't l'has la botega duverta? Ma a-i n'anfà pa, tant a-i é ël garson an sël retro ch'a guarda. Ël vampa a riva. Bòja scanababi, sacocin, papé, pistòla ëd paja, còrpo dël tabaral dël coco, a l'é pien. Come al sòlit. Ma un a-i sta ancora. Mi. Sàuta ansima, tosa ël bièt e via. Quand l'é ora ëd calé giù, a schissa ël ciochin, ma ël vampa as fërma nen. Té, rané, ses ciòrgno? E sente nen che ël piro piro a scracia? Ël vampa as fërma, chiel a cala giù e a va al rusch. Ans la pòrta dla bòita a treuva ël fròcia ëd Luisa, ël grotolù, ch'a-j fa: Té, ses torna an ritard. E ti 't bole nen. E mi e bolo. E ti 't bole nen. E-j pianto un teuso, sbaglio ël meuso, ciapo l'ancheuso, 11 tòch. Ël tòch pì cit a l'ha fàit deraglié ël tram. Con j'àutri 10, 10 cadàver. Quand a seurt dal rusch a l'é quasi neuit. La pì speussa as taja col cotel. E beh, quasi quasi vado a ca. Campo le parallele sota la tàula, forciolin un pòch e peui vado a Tangué. Quand a riva a Tangué, an ponta e an fa: Vigliaca 'd na Carmela, e danse? Nò, danso nen përchè 't l'has dame dël ti davanti a tuta la maraja. S-ciairaje pì nen. Molaje un teuso da smolif, l'àut da smolòf, mandala a piloté sota al piano. Steo Parachèr, ch'a j'era s-ciòpa ëd Carmela, an fa: Té Berto, ses un disgrassià. A chi? Lòn l'avèissa mai pì dilo. L'ha tirà fòra ël sacagn, 32 centìmetri d'arma bianca, scarabociaje ël fìdich. Pianele rosse, sangh ant le fognature. L'é surtì fòra, 100 caramba an fila indian-a. Ma l'ha molaje un teuso ch'a savìa 'd sangh al prim e a son cascà tuti giù, parèj dël gieugh dij mon. Campo ij balin, lo slumo ant la bifa e peui fòra ëd mi e-j faso: Berto, 't am piase.